Badapatan pulang lawan ulun di Budaya Banjar dalam Papadahan. Kaya biasa jua, julaklah, mamarinalah, dalam video ulun ni ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Mudah-mudahan papadahan-papadahan urang tuha bahari nang ulun ulas pulang lewat video ulun ni bisa bermanfaat. Sebelumnya, kaya biasa jua, ulun handak menyampaikan ucapan tarima kasih banar gasan kula-kula nang ada di sana, gasan mamarina-mamarina nang ada di sana, gasan julak-julak nang ada di sana, gasan jua termasuk buhan pian dasanaklah nang sudah maitihi lawan video ulun ni siang malam. Ulun ucapkan tarima kasih banar. Nah, lalu pulang mamarinalah, maingatakan dasanaklah nang balum masubscribekan video ulun ni, ulun mohon disubscribekan. Nang belum like akan, menjempolakan tu ada mamarinalah, dasanaklah, tanda jempol kini nah di bawah tu nah, nah tu nah dipicikakan mamarinalah. Nah, lawan pulang mamarina, dasanaklah, julaklah nang belum membagiakan lawan video ulun ni, ulun mohon kawa pian membagiakan lawan bubuhannya. Nah, kaya apa ja cara membagiakannya? Banyak mamarina ai. Amun pian mamarinalah, dasanaklah bisi Facebook, nah, buatakan di Facebook tu video ulun ni. Nah, atau pian bisi WA. Nah, masukkan video ulun ni, link video ulun ni nah dimasukkan di WA tu, dibagiakan di grup pian. Nah, grup apakah? Grup maunjun kah? Grup yasinan kah? Grup apa namanya, main bola kah dasanaklah? Atau grup nang ibaratnya tu duduk di pos kamling kah? Nah, di pos kah? Terserah ai mamarina ai. Dibagi-bagiakan supaya papadahan-papadahan nang lewat video ulun ni menjadi diketahui urang, nang kada tahu menjadi tahu, nang sudah tahu bisa memahaminya tentang papadahan-papadahan urang tuha bahari. Papadahan nang handak ulun sampaikan ini, mamarinalah, dasanaklah, julaklah, bunyinya kaya ini. Manggapit buah ketapi di lawang. Nah, ulun ulangi, mamarina, dasanaklah. Papadahannya, manggapit buah ketapi di lawang. Nah, pian ingatlah bahari, buah ketapi, nah, urang dikupas, nah, dikupas. Ya kalo, mamarinalah, hanyar ditatak, dimakan, dikulum bijinya. Nah, tapi ada mamarina nang nyaman ja. Kenapa? Buah ketapi andak di lawang. Nah, mbah tu dikapit, pak, ujar babunyi, pak, ujar pecah. Nah, atau di longkang digapit. Nah, supaya nyaman lakas makannya. Nah, ini ternyata mamarina papadahan. Nah, pada nang bahari, maksudnya kaya apa jar? Nah, maksudnya kaya ini, pian pernahlah menemui urang di kampung, urang tu penampilannya luar biasa banar, mamarinalah, julaklah. Penampilannya kaya artis, tapi kada sesuai dengan kenyataan, mamarina ai. Nah, inya memaksakan dari segi penampilan, dari segi macam-macam dipaksakannya. Ada, mohon maaf, mamarinalah, sampai tahutang-hutang. Nang penting demi penampilan, ujar. Nah, kaya ini, aku ujar, maumpati model, ujar. Aku kaya ini, kaya ini, ujar. Nang penting aku happy. Nah, mamarina, ini artinya dipaksakan, mamarinalah. Nah, ini maksudnya papadahan tadi, mamarinalah, julaklah, manggapit buah ketapi di lawang. Nah, mudah-mudahan lewat video ulun ni ada manfaatnya atau bermanfaat bagi buhan pian seberataan. Apabila ada kesalahan dalam video ulun ini, baik video ulun akan datang maupun yang sebelumnya, dalam Budaya Banjar Papadahan ada kesalahan, ulun mohon maaf. Kita berdapatan pulang di video ulun selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.